I just didn't want to sit up there and then the coffee garden next week. I'm sure they'll start keeping back at the end of October, setting up the عندي شو اسمه؟ ما هو شيء. الملكة. زي كذا صوت صار. شوف القبعة هذه شكلها مو زي اللي ورا ذولا في لندن. ايوه، هذيك. هذه. حتى حق لندن ورا، هذول كلهم تنانير قدام. هذا بيوت الثاني ده. This is Jackson Park.